E que s'apelariá: Qu'es aquò? E òc, uei que pausam la question. Sabetz, en francés, a còps qu'emplegam mots e expressions occitanas shens se n'avisar. Que dalle, lanhac, pichon, castanha, pinhòl e d'autes mots atau. Mes se'n calèva guardar ua sonque, que seré aquera question: Qu'es aquò? E qu'es aquò? Bah, ua chocolatina. Uei lo dia qu'avem meilèu tendéncia a hornir mots estrangèrs a la nosta paraula entà princejar. Mes a còps ne marcha pas. Hey, adish! Qu'a ueit milions de seguidors qu'an liked the page ÒCtele sus ÒCbook! Crazy, man! Que cau contactar the community manager entà organizar un workshop e atau har lo buzz, man! ASAP! Crazy! What the fuck? E non, qu'es aquò que's mantien, e que vòu díser qu'est-ce que c'est. De tota mòda, botar mots d'una auta lenga quan parlam, home, que tròbi pas ben, que. Sovent, lo monde que l'escriven en fonetic, qu'ei per'mor d'aquò que poderé semblar a un mot estrangèr, que't foten de K e de Z au mei har, mes francament, hasóssim parier en francés tot mesclat. Skip, te'l som, ah, je m'en balec. Ah, yolo! Donc, qu'es aquò que s'escriu atau. Mes qu'ei sustot un mot qui s'emplega a l'orau dens mei d'ua situacion, en francés com en occitan. Ah, qu'es aquò? Papa, qu'es aquò, là? Atau, òm n'a pas tostemps la responsa, mes en tot cas, la question que l'avem. Que l'avem, lo noste buzz, man! Yes! Que son ueit milions de vistas asseguradas! Ouais, crazy, goiats, yeah! Ah!